پاپے نے گھر نکا ہویا، تساں پتہ؟ ماڑے پاپے نے گھر؟ ماڑے پاپے نے گھر ہویا تے می پتہ ہویا نا۔ افسوس نی گل، مٹھیاں چل گئیاں، پارٹیاں چل گئیاں، بکرے چل گئے، تساں ہلے نہیں پتہ لگا پاپے نے گھر، ساڑے گھر لوڑا ہویا۔ ماڑے پاپے نے گھر مڑا ہویا تے مکی نہیں پتہ، مکی ایہہ خبر نہیں ہے۔ او کسے گھر ہوئی گیا نے؟ افسوس دی گل، ویڈیو کونی ساڑیاں تکنے؟ جلسو ہے مبارک دینے اسے؟ نہ جلنا۔ حالانکہ چاہ پانی دیو نا، میں جاؤں، ذرا خالی جیب ہے تے۔ جی میرے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سواڑی خدمت چ فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کینی تے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی چودھری بگا روڈ سچانی۔ تساں چیک کرو جی سچانی نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے۔ اتھا تساں کی سارا ہی سارا جنگل نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اتھے ذرا تساں اگے چلے جاؤ تاں تساں او پار گراں نظر اچھنا ہوسی۔ اے جیڑا گراں ہے جی، اے مین سچانی گراں ہے۔ تاں او پار تساں چیک کرو جی، چھتاں لوکاں نے اپر جہاز وی اڈری رہے ہوسن۔ اے او جہاز جیڑے جانے جی یو کے، تاں سو لوکاں اپنے گھراں اپر جہاز بنائے ہوئے تے ٹنگے ہوئے نے کہ واقعی اتھاں نے لوک یو کے رہنے جی۔ تے جسلے سچانی اچھو ہے تاں اے تساں ماحول تکو نا تاں اتھا دل ایہا کرنا کہ بندہ اتھا اچھی کھائے جھوٹے۔ تے میں اس وجہ سے رکیا ساں کہ اتھا کوئی جھوٹے شوٹے کھاساں، اج بڑا دل کرنا سی جھوٹے شوٹے کھانے نا، پر انہاں جھوٹیاں آلے تندلے ہی کٹی شوڑے تاکہ اتھا کوئی بندہ اچھے ہی نہ جھوٹے کھانے واسطے۔ اگے چھاماں شاماں واسطے انہاں نے بندوبست کیتا، او پار ٹھیا بنایا ہویا نے۔ اتھا بہی تے تساں آرام کری سکنے۔ تے ویسے اے جیہڑی جگہ بنائی گئی سی نا، اے میرے خیال وچ نماز واسطے بنائی گئی سی اپنا انہاں نے دور وچ۔ تاں ہن لوکاں مسجداں وغیرہ بنائیاں وا۔ ہن ظاہر ہے ادھر کول بنی گئی مسجد، فیر سو لوک جانے جی مسجد وچ نماز پڑھنے واسطے۔ تاں اس نے نال ہی بہت ہی خوبصورت پارک بنتا، تاں پارک ہی کسے دا ایسا ہی ماحول چیک کراساں۔ انتہائی خوبصورت پارک اتھا بنایا گیا۔ ادھر پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے سچانی آلیاں نا بہت ہی بڑا قبرستان۔ اے جیہڑا قبرستان ہے نا جی، اے تاں بہت ہی قدیم قبرستان ہے، تقریباً 40، 50 سال پرانا ہوسی اے قبرستان، تھوڑا وی نہ ہویا تے۔ فائنل اس ویلے میں پہنچی آیا جی زمان چوک۔ تے زمان چوک نا تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو۔ آج کل ساڑا ٹھیا تھوڑا چینج ہویا ہویا۔ اساں کیا بہنے ہونے ساں، زمان چوک سٹارٹنگ ہی ہونے ساں بہنے، آج کل زمان چوک اینڈ پر۔ اتھا ساڑے پاپے بہنے ہونے سن، اج پاپے اساں کی نظر کونی آئی رہے، پاپے گئے کدھرے؟ نہ چاچا نظر آئی رہے، نہ پاپے نظر آئی رہے تے نہ بھتریے نظر آئی رہے۔ اساں انتظار کری رہے کہ ساڑے کوئی پاپے اچھن تاں کوئی چاہ شاہ پلان، پر اے لو جی۔ وعلیکم السلام۔ بڑا ناٹکا مار گیا۔ کیا ہویا؟ ساڑے ہوٹل پر تساں نے بندے بھی آئی گئے۔ آئی گئے، ہن سو چاہ شاہ پلانے سن۔ جنگلہ ڈلیوری شہر دی طرف آئے ہو؟ میں جیسے ہی اتھا ہی آیا، میں اتھا، ہن ساڑے پاپے آئے کونی، چاچے بھی کونی، تے مہاڑا کیہ بنسی ہے؟ تساں نا کیا بنسی ہے؟ حادثہ تک ہونا۔ ساڑے نال ہی سوہنیاں رونقاں ہی۔ ساڑے پاپے آئی گئے نے۔ بنی برو نال نے کل تک انہیں خوشبو آئی گئی ہے۔ کس نی؟ کہ اک چاہ پینے والا بندہ آئی گیا، اس کی پلائی اچھاں۔ اور سناؤ سر، ٹھیک ہے؟ کدھر کدھر ہونے ہو، نظر کونی اچھنے ہو؟ تساں ہویا تے کیا وجہ ہے؟ کوئی ساڑے نال کوئی گستاخی ہوئی ہے، کیا اصل مسئلہ یہ ہے کہ میں پچھلے ٹھیے جانا رہیا، اتھا میں تکنا رہیا، مہاڑے پاپے کتھے ہے، پاپے کتھے ہے۔ میں چاچے کول اتھا پچھنا رہیا، چاچے کو بیا کونی۔ برکت سینٹر دے باہر سامنے اساں نا ٹھیا ہے نا۔ اے پار ہے جی پلازہ برکت سینٹر۔ اس نے پار اساں بہو تے برکت پینی ہے۔ برکت پینی ہے۔ اس وجہ نال ٹھیا اتھا کھولیا آ کہ بھینا بھرا آخنے سے تساں مچھراں بہنے ہو، تساں مچھر کھائی کھائی تے خطرہ ہے کہ تساں ملیریا نہ ہوئی جائے۔ ٹھیک ہے۔ تساں ٹھیا چینج کرو، پھر اساں برکت مارکیٹ ٹرانسفارمر نے تھلے آئی گئے۔ نہیں، یہ باوا کتنا کوئی برکت پئی ہے، میں تو اتھا بیٹھا ہویا میٹراں نے تھلے۔ اے نہ ہویا پٹاکا پے تے کم ہویا ہویا ہے۔ خطرناک جا بیٹھے ہو سر، خطرناک جا بیٹھے ہو۔ پچھا تکو، اساں میٹر بھی لائے ہوئے نال ہی۔ اتھوں میں ذرا سر پچھا کراں تاں بجلی فل ہوئی جاسی ہے، تاں پرسوں تک ہی نہیں ہونا۔ ذرا کوئی چوڑی ڈھلی ہوئی نا، تاں بچن کچھ وی نہیں گیا۔ وجہ نال بہنے آں کہ ٹرانسفارمر پھٹا۔ بجلی فل رہے، سروس ڈاؤن نہ ہوئے۔ دھماکہ ہوسی۔ ساڑے، لیکن فائدہ ہو جاسی، چار دن کنٹینٹ سارے نکل۔ باقی یہ باؤ ہے کہ اتھے بہی تے کیسا لگنا؟ اتھا دا ماحول ماشاءاللہ تھوڑا اور ڈفرنٹ ہے۔ جنگلہ ہی بیٹھے۔ اج تو کوئی تھوڑا ٹائم پہلے اتھا جنگلہ ہی بیٹھے ہونے سن، تاں آخنے سن، ایہا ٹھیا کوڑا ہونی ہے، ایہا ٹھیا کوڑا ہونی ہے۔ ہن اتھا بیٹھے ہوئے، تاں آخنے ایہا ٹھیا کوڑا ہونی ہے، ایہا ٹھیا کوڑا ہونی ہے۔ جتھا جانے نا، اس نے گن گانے۔ ماڑی گل سنو، اساں گن گانے آں، ساڑا دفتر بہت جلد تیار ہونا پیا۔ دفتر تیار ہون گیا؟ دفتر اساں اپنا رکھنا۔ ہاں، دفتر نا سربراہ کون ہوسی ہے؟ جی؟ دفتر نا سربراہ کون ہوسی ہے؟ ڈاکٹر۔ اے بہاری پوچا کون کرسی ہے؟ ڈاکٹر۔ ڈاکٹر؟ او کیہڑا ڈاکٹر ہے؟ پکوڑیاں والا۔ اچھا، پکوڑیاں آلا۔ فیر ٹھیک ہے نا، باہر پکوڑے بکنے ہوسن، تاں اندر دفتر۔ دفتر اساں پڑھے رکھنے، اپنے کمرہ بن کے ساڑے۔ گڈ ہے یار۔ جلد جیہڑا نا ساڑا دفتر بن گیا فیر۔ ڈاکٹر کی انہاں بھتریے تے چاچے دوئاں آخیا سی، شادی کراساں، شادی کراساں۔ بس او چاچا ساڑا ڈاکٹر اسے طرح خوش ہوئی جانا، اسے طرح 2 سال گزری گئے۔ تاں کیا ہن تک کیا ہویا؟ کیا نہیں ہے کہ ماسٹر جی، شادی مکی آپوں کوئی نہیں دینا پیا، میں ڈاکٹر کی کرانا۔ پہلے تے گل ایہہ ہونی چاہیدی ہے۔ مکی آپوں کوئی دے تو میں کرانا، ڈاکٹر نی کرانا۔ اللہ ہی ہے۔ پچھے میں ڈاکٹر انٹرویو کیتا سی، ڈاکٹر آخنا سی، میں کھڑساں، نکاح ہوسی ہے، صرف دو بندے کھڑساں، ایک دانی کھڑساں تے ایک چاچی کھڑساں۔ تاں اس تو ایہہ ثابت ہونا ہے کہ معاملہ تساں دوئے کرائی رہے ہیں۔ بھائی، بندے نے معاملہ حل کرائی شوڑے، دند بتیسی پہلے کڑی نے مطالبہ رکھیا، دند بتیسی ڈاکٹر کی دند۔ جی۔ دند بھی لائے، سارا کجھ کیتا، ہن بھی کڑی والے نہیں دینے سے، ہن میں باپ کراں۔ باقی ہور سناؤ، کیا گپ شپ ہے؟ پر پاپے نے گھر نکا ہویا سی۔ ماڑے پاپے نے گھر؟ ماڑے پاپے نے گھر ہویا تے می پتہ ہویا نا۔ افسوس نی گل، مٹھیاں چل گئیاں، پارٹیاں چل گئیاں، بکرے چل گئے، تساں ہلے نہیں پتہ لگا پاپے نے گھر، ساڑے گھر لوڑا ہویا۔ ماڑے پاپے نے گھر مڑا ہویا تے مکی نہیں پتہ، مکی ایہہ خبر نہیں ہے۔ او کسے گھر ہوئی گیا نے؟ افسوس دی گل، ویڈیو کونی ساڑیاں تکنے؟ ویڈیو میں اپنیاں کونی تکنا، تساں نیاں کتھوں تکساں؟ ایک ساڑا پاپا نعمان آ، اس نے گھر ہویا، ایک پاپا ساڑا مندری آ، خاص جیہڑا ساڑا پاپا ہے، ایک پاپا مندری۔ اچھا۔ جیہڑا 24 گھنٹے ساڑے نال ہی ہونا، زیادہ تر، زیادہ ٹائم۔ کیہ بانے ہو جی، کل ملی تاں گئے مکی تاں۔ جی؟ کل ملی تاں گئے مکی۔ تو مبارکباد کونی دتی؟ پتہ ہویا تاں باواں نا۔ نا اسے پارٹی نے بلایا، جنہیں مبارکباد دتی، سارا کجھ سارے بندے او ملی گئے، تو منہ نال تو مبارکباد دئی شوڑو، گھر تو پتہ چلو بعد ہی جانا نہیں۔ خاص بندیاں دی پارٹی الگ ہونی ہے، میں خاص وچ اچھنا پیا۔ خاص بندیاں دی پارٹی الگ ہونی ہے، میں خاص وچ اچھنا پیا۔ چلو، خاص ہی ہے۔ ہاں، ہاں۔ یقین کرو کہ اگے گئے ہو تو نکا پاویا ہے، ابے کی دروازہ ہی نہ کھولیا۔ ایڈی کہانی کونی ہے۔ یا تڑا گئے، دروازہ ہی نہ کھولن دینے۔ اگے اساں بھی لیٹ گئے، ناراض ہوئی گئے۔ انہاں آیا، ایک ہے پتری، اساں نالے ماری ماری تھکنا پیا۔ اصل وچ میں آپو کوئی پتہ سی، ہن صبا بھائی تو پتہ لگایا۔ کون پتہ؟ کونی ہے، ہن صبا بھائی تے پتہ لگایا۔ اے چنگا کیتا صبا بھائی ہوری ہے۔ میں بھی جانا سا، مہاڑا پاپا کیہڑا، جس نے گھر بچہ ہوئی گیا تے میں پتہ ہی نہیں ہے۔ اچھا جی، کیا بنکو یار، تو بنی پر اٹھو تو صحیح پتہ لگا نا، باہر باہر لواؤ نا۔ بنی پر اٹھی کھلو، چار بالے ہونے نال سر جڑے ہونے نے۔ بنی بتاؤ، بنے تاں سروس فل ہونی ہے، جو اچی ہے، 8 پیسے لا کے سروس اچھی ہے۔ سو ادھر اٹھی تے آئے مین شہر وچ، اس طرح سمجھ آئے ہیں۔ اے؟ جس طرح تساں اتھوں اٹھی تے جنگلاں وچوں اتھا شہراں وچ آئے ہو، اسے طرح اساں وی بنی بیٹھے ہونے آں، ہوا شوا لوانے آں۔ ہاں، ہاں ہاں۔ واہ جی واہ۔ اساں تے کونا سورج ماما ساڑے تے کوئی شیشے چ کس طرح لشکارا ماری گیا سا۔ اچھا، باقی میں یہ بہت اچھا خوشخبری تو دتی ہے تساں، مبارک دینے آستے۔ پتہ نہیں آیا۔ نہ جلنے۔ حالانکہ چاہ پانی دیو نا، میں جاؤں، ذرا خالی جیب ہے تے۔ چاہ پانی، تساں سرکاری ٹیچر او۔ ٹھیک۔ بھاپے تساں نے انگلینڈ، ابا تساں نا ریٹائر پنشن۔ ٹھیک ہے۔ تے تساں یوٹیوب پر کمائی، خدا نے بندے، ہلے بھی بھکھے ہو۔ اور ذرا ہن صبا بھائی یار، اور ذرا کوئی کھانا تو پیسی ہے نا۔ پانی۔ پانی آ گیا۔ چاہ دے رو، پانی رہن دو، پانی میں کری گھنساں آپو۔ ہلا چاہ نو پلانا، چاہ تو پلاؤ نا۔ تساں آیا پانی پلاؤ تاں میں پلائی نا۔ میں چاہ پہلوں آخی ہے۔ کیاں؟ چاہ آخو ہے جی۔ ہن مہاڑی مرضی ہے کہ چاہ شاہ پی تے جاں۔ تے اتھا نواں ہوٹل کھلیا جی، شاہین اندرال ہوٹل۔ دہاڑے ہی ہوئے۔ بیسیکلی ہوٹل کس نا؟ اے صوفی محمد اکرم مرحوم صاحب ہوراں نے صاحبزادے نے۔ صاحبزادے نا۔ نا، ایک مشہور ہوٹل ہے جی، جھنڈیاں والا ہوٹل۔ اے برانچ نمبر 2 ہی ہے۔ اے برانچ نمبر 2 ہے، برانچ نمبر 3 بھی آیا۔ ہاں، برانچ نمبر انہاں نے، ہاں، برانچ نمبر 3 بھی ہوسی۔ جیا کیا ہونا سی، اے گلہار ہوٹل۔ او پار تساں تکیا ہوسی، او بھی انہاں نا ہی ہے۔ تے تساں تکو ہے رونقاں، ماشاءاللہ، زمان چوک نیاں۔ زمان چوک وچ بیٹھیاں بیٹھیاں انتظار کرنیاں کرنیاں، پاپے کی کہیا میں فون بھی کیتا، پاپا ہاں میں گھر کونی، باہر گیا ہویا۔ اے تساں تکو جی، اتھا تو پے گیاں شاماں۔ تے شام نے ٹائم نا تساں ویو دیکھو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا۔ پتہ کونی چلی رہا کہ اتھا رات ہوئی ہے یا دیہاڑ ہوئی ہے۔ صرف تساں لائٹاں سوں اندازہ کری سکنے ہو کہ واقعی اتھا شاماں پے گئیاں۔ تے ساڑا پاپا گیا تے ساڑے چاچا ہور آئے۔ اے اج دیہاڑی نے پتہ کتھا بزی سن۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ تساں بزی سو؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ جی، ٹھیک ہے نا۔ بڑا لوڑیا تساں کی۔ ادھر گمی گیا سا؟ گمی گیا سو، اتھا میں آیا تو میں چاچا تو لبھسی، چاچا لبھے ہی کونی۔ کل میں بھائی بھی گیا ساں، پھر بھی چاچا ہور نہیں آئے۔ ہاں، کہڑے راہ آئے سو؟ اسے راہ، اسے راہ۔ چاچا راہ جی سی، کدھر جدھر بھی آیا۔ فون نہیں کیتا نے؟ فون پھر اگے آئی گیا دانی، میں چلو ہن۔ ہاں، تے آخو جی، ٹھاشنا نہیں، میں اتھا پہنچی آیا۔ اصل وچ میں آخیا چاچا کول گیا ہوسی، گڈی بھی کونی سی گھر، تے کولا دور گئے ہوسن جی، اچھنے اساں اتھے ہی چھن وار۔ اچھا، اچھا۔ تے پھر دانی آئی گئے، گپاں شپاں لگے رہے ہیں۔ کونی پتہ لگا ہے۔ ٹائم گزری گیا۔ ہاں، تو پھر دانی بھی خوشخبری سنائی ہے، ساڑے کہ پاپے نے گھر کوئی بچہ ہویا ہے۔ مہاڑے پاپے نے گھر ہویا، اسی بھی پتہ ہویا یار۔ اللہ نی رحمت ہے، اللہ نی رحمت۔ تے تساں کی کوئی خبر آیا؟ اساں کی خبر آیا، اساں ویڈیو بنائی لائی رہے ہیں، تو تساں کی موقع دینے پئے ہیں، تساں لاؤ۔ جی، اس نا مطلب ہے کہ تساں کھائی تے پی رہے ہو، کیا جی؟ ہنے کھائی لائی رہے ہو؟ کھائی لائی رہے ہیں۔ تو اساں ہن جا۔ ٹائم ہے کھانے لانے نا۔ اساں کیا کھاساں لاساں، چاچا اگے فون کری رہے انہاں کی، تو آنے اساں گھر ہی کونیاں۔ تساں کماریاں جیہڑے ہیں، ہاں۔ انہاں چیزاں نی لیٹ سمجھ جانے۔ نہیں آیا۔ لیٹ یاد اس نی۔ اساں انہاں کماں کی گزری گئے۔ آخنے نے چٹ منگنی پٹ بیاہ۔ ہاں۔ اے بھی کوئی مسئلہ ہے۔ اچھا، کسے گھر اگر بچی بچہ ہوئی جائے، کیا کرنا پینا چاچا پھر؟ کرنا کیا پینا، میں نا پہلی بار کسے گھر جائی رہے ہیں تو اساں کوئی مشورہ دیو ہے۔ مٹھائی گھنی جو، جوس گھنی جو، بوتلاں گھنی جو، ہاں ہاں۔ فروٹ گھنی جو۔ کوئی ڈفرنٹ نہیں ہونا اس تو؟ اس تو ڈفرنٹ ہمارے حساب سے خالی ہاتھ لے جو۔ ایسا؟ ڈفرنٹ نہیں ہے لگتی خالی ہاتھ۔ نا، یہ بھی چنگا ہے جی، گھروں کوئی نہ جاسا ہے کہ منہ تو میٹھا تے کری تا اس۔ کوئی بہن ڈفرنٹ نہیں ہے چیز ہے، خالی ہاتھ جاؤ۔ تے منہ بھری تے اچھو ہے۔ بکاں بھریاں ہوئے ہیں۔ ہائے، کوئی چینی شینی بھی دینے؟ چینی کھلی، تروڑیاں تروڑیاں سو سٹے۔ ہائے۔ تے خیر، اساں انہاں کی فون کرنا ہے جی، معلومات گھننی آ۔ تساں تکو زمان چوک ہے، اے تاں رونقاں ہے یا نواں ٹھیا اساں چینج کیتا ہے، اتھا آئے ہاں تاں اتھا اے رونقاں تو ہے یا شور شرابہ کافی ہے۔ اگر اساں ڈورے شورے ہونا تو ہے کہ کن شن صاف ہوئی جانے سارے۔ تاں خیر، ہن اساں پاپے ہوراں کی فون شون کرساں، معلومات کرساں، او گھر پہنچے یا کونی پہنچے۔ تاں پھر جلنے آں جی کوئی مٹھائی شٹھائی گھننے آں۔ انہاں نے گھر جلنے آں، مبارکباد دینے آں۔ جی مہاڑے دوستو پاپے کی اساں کال کیتی ہے، پاپے ہوراں کال ساڑی کونی چکی ہے۔ سو مینز اے ہے کہ پاپا ہن گھر کونی ہے، کدھر گئے نے۔ تاں اساں اپنا موٹرسائیکل گھنی تاں ہن جائی رہے آں گھرے نی طرف۔ تاں زمان چوک نا تساں ویو تکی گھنو۔ اتھا سناٹا ہی سناٹا، تے بندہ تے ہے ہی کونا اتھا۔ کیونکہ ٹائم کافی گیا، رات نے اس ویلے ہوئے وے 9، تے 9 بجے بندہ اتھا کتھا نظر اچھسی۔ اج کل ویسے وی سردیاں دا، سردیاں تساں پتہ ہی ہے، عوام نی یہ کوشش ہونی ہے کہ جلدی سے جلدی گھر جائیے، اتھا نہ کھلیے۔ اساں جانا سی پاپے کی گھر مبارکباد دینا سا، ہن ظاہر ہے او گھر آیا کونی ہے، تاں اساں پھر کیا کری سکنے آں۔ اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کیتی گئی ہے تاں معاف کرے، تے بہت جلد نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔